So hi everyone, tæ kattæ yoo phi yoo khreh i lai sor. Ni ne ba mih school i mo, na du dang 7 waje step mih on yung, tæ u poi yung haduh 9, 10 waje. Tæ yoo phi kattæ di leh voice over kani ka video mo. Tæ yoo phi kattæ nong, ong i lai thied tribal dress man jingmut man. To yoo phi kam bo ong phi na em silver jubilee i. Tæ ong i lai thied sulai khynnah, tæ chini Silchar nong rap yoo bare da khe chitom yoo tribal dress. Tæ kattæ man lai pyrchang ba i se man u thuh. Tæ mih i ne school. Tæ le ngut i lai nga, tæ wa tu wi ka Pnar hi, kattæ ka wi ka Manipuri, yoo u lai kattæ mo. Tæ kam bo ong i phi ne school mih i tæ ti mih i man tu tæ ngiah bha i se, to i khi to ro su u thuh that sula tæ nong. Tæ yoo phi kattæ dang pyn yoo cho bha kani chasma nong. To i khi den chasma yoo phi ter chai mere ka sngi nong. Tæ ini ti thaw tæ bo jo ring ba i phi se ni ong i ka Rangirkhari na tæ yoo phi dang chwa nong, ar miat do ra ni thaw, tang kattæ da miat bha ni thaw Rangirkhari, manda develop bha i ka. Tæ yoo phi le da yoo bang tæ rukom man ngan tæ dang chwa yoo bang do da rukom man ngo phu chna gi da to statue le, tang kattæ tæ da chna gi. Tæ to man poi chi Taiwan, tæ yoo u pyn yoo wan i phi mo. Tæ pait kani ka video haduh bukut mo, tæ yoo phi nga da slem ni ar em hi upload video de ha YouTube. To por por ong phi sna, swe chna video se, tang tæ yoo phi mo ong phi khi nong, tæ hap upload bai phi hap chna video bai phi mo di swe tæ man re tæ ba tæ yoo sar ni video de slem. Nei tu por dang dep Diwali wat di ko na kata kattæ man edit a kani video. Tæ pait haduh bukut ko mo, tæ yoo phi tæ i thaw Silchar i kam no ka. Yoo bang phi ka mo. With lots of je clear bha ka se. To, pait wan haduh bukut ini video mo, yoo pyn yoo phi mo. Thaw thied that sulai, kam nu tæ le dukan lai, tæ kam nu tæ rukom that sula thied i mo. Tæ yoo phi uni to first dukan ba lai mo, ong i o HM Textile, Lakshmi le ong i o tæ HM le ong i o se. Heni tæ jingmut man bun bha i that se man different, different variety that mo ong phi bha, sari i that ken ma ka di em le ya bai phi heni. Tæ kattæ yoo u pyn yoo phi mo chapoh ini dukan, kamai bha ini dukan man. Kam bo ong phi wholesale le to, ra to i khi i dor de fix rate em wholesale i chai wholesale, saat sang uni bathan. Tæ kattæ le to, heni man yoo i ki kat ba kwah i nong. Tæ yoo phi nong ini tæ that ken. That ken Pnar. Tæ chini bathan da expect ro yoo i tang kattæ le dang em hi tæ ni yong i Mizo. I Mizo tæ di yoo i mo i Mizo bathan tæ exactly yoo i Pnar se chitom. Tæ yoo phi ni tæ i that Mizo. Tæ kam bo ong i phi nong, tæ yoo phi kamai bha ni dukan nong, tæ ong ba ini por nong wi to chwa Christmas. Tæ kat chwa lai phi le kam ni jai dukan nong dap tang de ki Mizo sudai wa na Mizoram Aizawl kam tu nong poi le thied that i to chiki tæ saat bare that nong. Ong bai ma di lai phi ni por nong i Pnar bo dor bare da to i Mizo man thied i chi bun thied i nong. Itæ bha tæ man i, haduh i kten Mizo le da tip i tu dukan nong dai tæ. Ini wat i dukan wa dai that kam ni kamai he bha ni dukan jam. Tæ Mizo le dap lut i bha to da jan Christmas yoo thied that i yoo ra i chitai. Kam ong phi saat bare chitai yong ki. Tæ kan ni kamai ni dukan le o yoo i re tæ ba kwah i man. Tæ tribal dress baro o yoo i re sa kam tæ wo ong i tæ tæ wo ha tæ yoo sai re. Mih no ini ni dukan katu ma kamai u la re em to ka mu re i. Tæ yoo mih no i yoo lai no i cha wi dukan ma. Tæ yoo phi kattæ nong de mih i di ni dukan. Na yoo lai no i katu cha next dukan. Tæ to next dukan le man kam ni se dai u tang ar ong ma kamai wa re kam ni dukan wa lai i. Tæ pait mo man poi hi tæ u tæ u dukan le nong ma lai phi po uni u tu next dukan uni Shweta pyrtui u le ni ong i u Mizo Dwar na jumut man. Sang tu man ong Mizo Dwar tæ dap Mizo bai poi u, u poi u chini dukan u thied that baro. Tang kattæ le tæ yoo phi nong ni that miat ha ka nong ka that phlen nang por warim tæ i tæ use bha i ki ni that, tip bong chitu tæ bong nang use bai phi se. Ani jai de. Bun bha ni ko nito por jan Christmas tæ. Yang phi yoo phi ko. Funny for Naga, funny. Phone करना। वो उसने खुद गया तो वो मेखला लेके गया। दोनों लड़का लड़की को कॉमन कर दो। Sñiaw de ngi tu yang. नीचे। Sen chia bito ne ba wan ki. Poi katela nu bajera. So chiteng. Yung amon da langok bana so chiteng. Nantu da tip haduh 9 baje bro ajan. O phi yoh da to yoh phi tribal dress tæ rap chitom u thok u nang. Atæ la dang Mizo da yoh i tæ atæ la man fully man. O bia ba tang atæ la. Ong bai, manage bai isa. पूछा, is it compulsory? She said no, if they want they can, नहीं Atæ la bito la da pelat ba re. O thok ni dress. तो सेम ही बोला कि कंपलसरी नहीं है, लेकिन पहनोगे। Ba ini kiti that sem yo, lulu ni. Ni yong Mizo. Ni aku yo i phi ma. Pait. Yong Mizo. Ba bu sem ni. 200 piak ka wi. Ini i Pnar ma. That sem. 100 piak, ini 100 nong ini. 100 aku sa. Ante he. 100 ma, ante sin. 100 piak ma ante. Chitom u yoh chini, tæ mam tæ le, tæ hap manage, hap adjust bai. Ka yellow that nang pu yoi phi ma ya. Material ले रहे Pait, gani ne nin. Ani ko rap ma yo. Mut i lum da white color tang tæ. Atæ le. Chu si gani. Atæ le. 3.5 हो गया ये। Eight 3.5 piece. अपन 75 का काटा था ना? हाँ। पता नहीं, अंदर जाए क्या? जगह है क्या? हाँ? कोई चाय तीन। I don't know रे। समोसा है, सैंडविच है। उन लोग का सैंडविच अच्छा नहीं last time। I don't know, ये कोई चाय pani de yutrot bagap liya ar nang ra tang yo sa ra pui bai ga. Bai, da la ngok bha da. Tang cha sol he. Tæ yoh phi i third bro de yoh i nong, tæ kat tu yoh ong i la thu i ti jewellery, ti kpin, ti sentu bro i tu wa ha khle i tu, atu kpin le ti chitom bha la thu, to ong phær yoh de chini nong. Atæ mut i pathan la thu mani ti beads, yoh u chna pana chna tang ti beads le. U yellow color yoh i, red color ar yoh i re, tæ ish chitom bha thu tæ pa yoh phi de poi chini dukan. Chini nong ka de em je le yoh i heni dukan mani kenja jewellery le ni kenja ong i chna bro se. Mong pi chna kpin mong pi ka de em le yoh i heni. Tæ yoh phi yoh phi ma to. Dalango, inang poi hit piare dukan. Poi dukan. नमस्ते uncle, नमस्ते uncle. Like 17, 170। और ऊपर में जो जोड़ा लगा हुआ है, दो पीस करके जोड़ा लगा हुआ है, उसको निकालना पड़ेगा। Lima ar tylli, mata ek mai da ar tylli lo hai he, em kam re rubon. Mamnu ma ong ko. Chitai paket. Hey, nya sang yo. Katæ jan da hynñiaw sting. Haduh 7 baje step mi haduh katæ. Ya. Oh ya, kadu scooty ra. Pai kamni dore. Ini lumi yoh u chna i tu i kam ba buk i Mizo ha khlek i no. Ki Mizo tæ thabaner le em kam ngi tæ tu pom pom le em kam ngi tæ thied i ba yoh u chna i. Yoh ding i tæ sngi ha khlek i. Da mih du tene dukan atæ da poi chawit ong dukan ba tu kpin Pnar nong. A chitom sakhiat u la thoh u tæ ong phi rap yoh i ra tæ. Kalen kalen lai thoh u yoh i ra. Atæ yoh phi da bun tylli bha dukan nangne ka sngi lai. Lai leh shopping i to i khih bha tribal dress nong tæ chitom bha. Haduh i accessories haduh i kpin i khoi la baroh jait yoh phi chitom bha nong rap unique ki tæ. Tæ katæ da mih i di tu i dukan. To lai noh i chawit ban i dukan ma. Poi. Ia, itu ra. Ia. Chat hai, chat. Chat ya? Ang chat adu kum, du gas chat. Oh, tu, ya. TV channel ko dua dah. Boleh shopping ibu koi pai. বন্ধুরা একটু জোরে হাততালি দিন। খুব সুন্দর তিনটি গান পরিবেশন করেছে আগে। ও আবার আসছে মঞ্চে। আপনারা একটু ওকে উৎসাহিত করুন। Tæ finally yoh phi katæ da dep leh shopping i, tæ da ngiah bha i, tæ ong i visit, tæ ong i yoh dih duni u gola, phi yoh dih phi ma uni u gola yoh. 30 tyngka u, tæ sngewbang hi se man e ki wi soh lebu, ata wa tu borop, ata wa i tu i kala namok ki, tæ ti bi jai jai jira namok ma jai jai e ki, tæ sngewbang mi dih u, 30 tyngka. Tæ dep dih ini, tæ ong yoh khreh luwa ni. Tæ dih i le ngiah ware, tæ ong i chong i di chong na tæ pa yoh bi thaw chong i ma. Ha footpath, ha sorok chong. O sorok mi re to to ru dih i chong tæ, bru le chong sang i tæ pa yoh pynyoh i pe kam i chong. Pai du re. Pat ni sorok. Ni na? Ong bai nong, ini di khar im jai. Tæ kamni se di bot dai footpath. Kita bi chol le sam kat ni sngi nong i bru. Oh, kwah dei kita bam ha yung ha sem i ma yoh i. Chalai bai. Ma di i le sem yoh i bam chalai bai. Ma cha clear tip de de ki jut ti sam to de ya tæ pyrthai nong. Ong bai ni footpath ma kat chalai phi le. Tap bha ki ong i phi. Tæ i le yoh phi nong hani khmat Big Bazaar le de tap bha tæ footpath. Ma to de hani khmat Big Bazaar le ma kat chalai phi le nong hapoh Silchar, sor Silchar. Kat chalai phi le i dap footpath, i bam footpath bai ma. Atæ nong jan dap 9 baje ya. Bichu. Tæ finally atæ da khreh luwa ni yoh phi da chong auto i, tæ yoh luwa ni katu ma, tæ ong phi ni por nong 9 baje. Na du i step 7 baje, haduh 9 baje sin yaw apu yung ayo. Ba ni auto yung i, tæ tang kitæ ma perlok. Kani video tæ jan da rap jrong atæ ma sngewbang phi ka, tæ please like, share, comment mo. Tæ tang kitæ thiah suk, bye bye.